Teinū pagaūwuns pusidēinautwei. Be wis dirēi, dirēi en stan addlin. Be dirīntjai en stan wipjans, addlis wipjans, as wis mēri ezze enēisenjans be izēisenjans, as mēri ezze izēisenjan iz šin swētan be enēisenjan en kittan swētan. Addli ast, mazīngi gērdaun, pastippai kīrsna wisaddan. Nu, spārts timrā. Spārts timrā ši addli. Ni ši, adder empīriniskai. Eraīna addli stawīda timrā.